ششمی بہر۔ کتاب بلوچی زبان و لبزانک راجدپتر، چار و تپاس، سید ہاشمی، رجانکار بی ایچ نور، شنگکار اپرنگ، علم و ادب پبلشرز، کراچی۔ چاپ فروری 2025۔ کوہنیں لچہ کاری ءِ دور و باریگ۔ چونائی ءَ من کوہنیں لچہ کاری ءَ را دو باریگ ءَ بہر کرتگ، بلے چیزے مردماں ایوک تاکانی گیشی ءَ ایشی ءَ را سئے باریگاں بہر کرتگ۔ منی نز ءَ چوش کنگ رد انت۔ بلوچی لچہ کاری ءِ ہما کہ پدریں دور انت، آ 19می کرن ءَ بندات بیت۔ ایشی ءَ ساری دگہ باریگے چوشیں نہ گوستگ کہ آئی ءَ پدا یک نیامی دورے گچین کنگ بہ بیت۔ اے واجکاراں اے نیام ءِ سیمی دور و باریگ ءَ گوں برٹش باریگ یا دور برطانیہ بزاں انگریزانی باریگ ءَ بندوک کن انت۔ بلے جست اش انت کہ انگریزاناں گوں بلوچی ءَ بندوک پرچا کنگ بوگ ءَ انت؟ چہ انگریزانی دور ءَ ساری یا ایشی ءَ پد لچہ کاری ءِ چتوریں جتائی ودی بوتگ کہ ایشی ءِ بہر کنگ المی انت؟ اگاں اے دور ءَ چیزے لچہ کاراں انگریزانی ہلاپ ءَ نبشتگ، گڑا آرت ءِ تہا واد ءِ حساب ءَ انت، پمیشکا ایشانی بیان کنگ و نہ کنگ ءِ مانا یک انت۔ درک، توکلی، فاضل۔ اے واجکاراں وتی نزانتکاری ءَ ہمے وت ساچیں بہر و بانگ ءِ پدا جام درک و ملا فاضل ءَ یکیں وہد ءِ لچہ کار لیکتگ۔ آوانی گوشگ انت کہ جام درک نصیر خان اول ءِ دربار ءَ بوتگ، بزاں آئی ءِ درباری لچہ کار بوتگ۔ نصیر خان چونکہ 1795 ءَ مرتگ و آئی ءِ زہگ محمود خان 1208 ءَ کلات ءِ پاگواجہ کنگ بوتگ۔ ملا فاضل ءِ بیرانی ءِ رمز 1280 ہجری انت۔ اے حساب ءَ جام درک ءِ بیرانی ءَ پد ملا فاضل ودی بوتگ۔ آئی ءَ ہما 18، 20 سال ءِ عمر ءَ لچہ کاری بندات کرتگ۔ اے واجکاراں ہمے دور ءِ دگہ لچہ کارے ءِ نام آورت نہ کرتگ ات، بس جام درک ءِ نام ءَ گوں تپاک اش کرتگ۔ نابزانتی و بے پولی ءِ چد و مستریں درور چے بوت کنت؟ اے واجکارانی ہست و نیست ڈیمز ءِ کتاب بوتگ۔ ڈیمز ءَ وتی کتاب پاپولر پوئٹری ءَ نبشتگ کہ جام درک نصیر خان اول ءِ درباری لچہ کار بوتگ۔ بس۔ اے واجکاراں چم بند کرتگ انت و ہمے بے بنیں لیکہ ءَ را راست لیکتگ۔ ہاں، مست توکلی ءَ را ملا فاضل ءِ ہمسندیں لچہ کار گوشت کن انت۔ بانکیں زکیہ سردار خان ءَ مست توکلی ءِ ودی بوگ ءِ رمز 1828 میلادی نبشتگ۔ ایشی ءِ بزانت اش انت کہ نصیر خان اول ءِ بیرانی و آئی ءِ زہگ محمود خان ءِ حاکمی ءِ 33 سال ءَ پد مست توکلی ودی بوتگ۔ آ پدا 1895 ءَ بیران بوتگ۔ پمیشکا اے گوشگ رد نہ بیت کہ مست توکلی ہم جام درک ءِ بیرانی ءَ پد ودی بوتگ۔ باز مردم اے ہم گوشیت کہ جام درک چہ نصیر خان ءَ ساری بیران بوتگ، پمیشکا محمود خان ءِ دور ءَ آئی ءِ نام و توار نیست انت۔ ملا فاضل ءِ مانشی شک ءِ پدا آ 1270 ہجری ءَ بیران بوتگ۔ اے گمان 1862 میلادی ءِ ہمسنگ بیت۔ ملا فاضل ءِ بیرانی ءِ بابت ءَ مئے چیزے سنگتاں آئی ءِ مانش ءِ زیارت کرتگ و آئی ءِ شک ءِ سرا نبشتگیں ونتگ انت کہ نبشتگ، ملا ءِ بیرانی نیم سر بزاں درد شقیقہ ءِ پداں بوتگ، بلے اے راست نہ انت۔ اے واجکاراں ملا ءِ مانش ءَ حاضری دیراں پد داتگ۔ من پہ پہری گپ ءَ گوشت کناں کہ من اولی مردم بوتگاں کہ آئی ءِ مانش ءِ سرا شتگاں۔ من ءَ یات انت کہ 954 میلادی ءِ سال ات، من گوں وتی دستاں آئی ءِ مانش ءَ کپتگیں شک چست کت۔ آئی ءَ را ششت و ساپ کنگ ءَ پد ہما وڑ ءَ مک کرت و آئی ءِ کبر ءِ ایدگہ سندات ہم شر کتنت۔ منی گورا ہما عکس است انت کہ من آئی ءِ مانش ءِ سنگانی شر کنگ ءَ ساری و رند ءَ کشتگ انت۔ آ وہداں آئی ءِ شک ءِ دراہیں لبز ہم شر اتنت کہ من آوانی نقل گوں وت ایر کرت۔ دگہ یک عکسے من نزیکی ءَ ہمے شک ءَ گپتگ ات کہ آئی ءِ سر ءِ نبشتگیں جوانی ءَ وانگ بہ بنت۔ منا چہ رند ہور ءُ توپاناں بلکیں ایشی ءَ را کروتکگ۔ پمیشکا منا چہ پدیں مردماں آئی ءِ وانشت رد ونتگ ءُ ردیں بزانت کرتگ۔ بزاں مستوکلی ءَ را ملا فاضل ءِ ہمسریں لچہ کار گوشگ بوت کنت، بلے جام ءُ فاضل ہچبر ہم ہم عمر نہ بوتگ انت۔ اے مردماں فاضل ءِ ہمسریں لچہ کارانی کچ ایوک ءَ سے ءُ چار داتگ، بلے مری بگٹی ءِ دمگاں اے کرناں فاضل ءِ ہمسریں 50 ءُ 60 نامیگیں لچہ کار بوتگ انت۔ چریشاں 20 یا 25 لچہ کاراں چہ سرجمیں بلوچستان ءِ مردم زانتکار انت۔ ابید چریشی ءَ برطانوی دور ءِ ہواری ءَ اے مردم پدا ہمے سے ءُ چاریں لچہ کارانی نام ءَ گر انت کہ ہمے رودرتکی دمگاں سیادی کن انت۔ اپسوز ءُ ارمانی ٹہوک اش انت کہ ہما زمانگ ءِ نامیگیں لچہ کار کہ سرجمیں روبرکتی ءُ رودرتکی دمگ چریشاں آشنا انت، آوانی نام اش نیاورتگ انت۔ چداں اشانی کم زانتی ءُ جاہلی زانگ بیت۔ برطانوی دور ءَ سرجمیں بلوچستان ءَ 60 ءُ 70 ءَ گیش جوانیں لچہ کار بوتگ انت، بلے اشانی بابت ءَ آیاں ہچی نہ گوشتگ۔ آوانی نزانتکاری بوتگ یا کہ چہ وتی تعصب ءَ چم اش نز کرتگ انت، ہچ اش نہ گوشتگ۔ چرے گپاں پد یک برے پدا من پریات کناں کہ ہما کوہنیں بلوچی لچہ کاری کہ 15می کرن ءَ پد بندات بیت، ایشی ءِ نیام ءَ دگہ دورے نیاتکگ۔ پمیشکا وتسریں دور ءُ باریگاں بہر کنگ کم زانتی یے، اے باید مکن کنگ بہ بیت۔ زیمل ءُ لچہ کاری۔ ایشی ءَ ساری کہ بلوچی نوکیں لبزانک ءِ بابت ءَ تران ءَ بنگیج بہ کناں، دگہ چیزے گپ ہمے کوہنیں لچہ کاری ءِ بابت ءَ کنگ لوٹاں ءُ ہما تہرانی ہم بابت ءَ گپ کنگ المی انت کہ ایشاں گیدی لچہ کاری یا چاگردی لچہ کاری گوشگ بیت۔ اے زیمل ءُ سازانی کمال انت کہ لچہ کاراں لچہ پر بستگ۔ ساز ءُ زیمل ابرمی چیزاں ءُ چہ ابرم ءَ ودی بوتگ انت۔ دنیا ءَ چوشیں توارے نیست کہ اودا ساز ءُ زیملے ہوار مہ بیت۔ چہ توارانی زیل ءُ بام ءَ زیمل جوڑ بوتگ انت۔ ابرم ءِ ودی کرتگیں ہما ساہدار کہ ما آیاں مرگ ءُ دلوت گوشاں، چریشاں ہر یکے ءِ توار ءَ زیملے در کیت۔ ہر ءُ کلاگ ءِ نہ وشیں توار ءَ ہم زیملے مان۔ اے دگہ ہبرے کہ بنی آدم وتی دوستی ءُ نادوستی ءَ ہمے توارانی بہر ءُ بانگ کنت۔ زیمل ہرچنت کہ تاہیر بخش بہ بیت، ہمینچو دوست دارگ بیت۔ برے برے وہد ءُ پاس ءِ حاجتاں ہما نہ وشیں توار ہم دوست دارگ بنت۔ اے ہم پہک کنگ بوتگ کہ ہما نہ وشیں توار کہ نزیکی ءَ اوپار ءَ در انت، آ چہ دوری ءَ وش بنت، پرچا کہ دوری ءَ آئی توار جہل ءُ پرسوز بیت۔ نوں ہندوستانی زیمل ءَ بگر کہ آئی ءِ بنشت سا رے گا ما پا دا نی سا انت، کئے گوشیت کہ اے سر اشکنگ ءَ تورناک انت، بلے ہمے توار ءُ سر ہر ءُ کلاگ ءِ توار ءَ ہم مان انت۔ چرے تواراں بیا ہما سازانی نیمگ ءَ کہ چریشاں جوڑ کنگ بوتگ انت، چو کہ طبلہ، دف، ڈولک، پکاوج ءُ مٹرونگم ہمے سرانی منت ءَ جوڑ کنگ بوتگ انت۔ چریشی ءَ اے درور دئیگ بوت کنت کہ ہمے سازاں چہ وشنودیں توارانی ہمراہی ءَ نہ وشیں توار ہم در کنگ بیت۔ پہ درور اگاں ڈول ءِ سرا دھا یا دھن ءِ تال ءَ بار بار زراب ءَ جنگ بیت، گڑا پہ جزم آ توار اوپار کنگ نہ بیت، بلے ہمے دھا ءَ را اگاں گچین رنگے ءَ جنگ بیت، گڑا اے پرنودیں توارے جوڑ بیت۔ ہمے رنگ ءَ یک تالہ ءِ ساز ترکٹ دن نا دن دن نا ترکٹ تو نا کت۔ یا کہ جومری تال ءِ ساز دن داگے ترکٹ دن دن داگے ترکٹ دن داگے ترکٹ دن دن داگے ترکٹ ترکٹ داگے ترکٹ انت۔ ابید چریشی ءَ ہما جنگی لچہانی ساز دگہ دابے ءَ بنت۔ دراہ سرپد انت کہ بنی آدم ءَ دلوت ءُ ہاس مرگانی تواراں یا کہ شپ ءِ ہاموشی ءَ دگہ للکانی توار اشکتگ ءُ وتی دوستی ءُ نادوستی ءِ میارے داتگ۔ مدان مدان ءَ ہمیشانی تواراناں وت ہم شینزارتگ انت۔ ہمے توارانی درکنگ ءَ یک کچے ءَ سوبمند بوتگ ءُ چہ سر ءُ سازانی سیمسری ہم جوڑ کرتگ۔ پہ درور زہگے ءِ واپینگ ءَ زیمرے گچین کنگ بوت۔ ایوکی ءُ تہنائی ءِ شیرکنیں ترانگانی بے قراریں واہگانی دلگوشی ءَ دگہ زیمرے گچین کنگ بوت۔ چد ءُ پد ہمے مارشتانی درشانی ءَ لبزانی گچین بندات بوت ءُ گڈی ءَ ہمے زیمر ءِ پدا شیرکنیں لبزانی گچین کنگ بندات بوت کہ چریشی ءَ ہما مارشتانی ہم شوندہی بوت ءُ ہمے مارشتانی نشون ءُ لبزانی گچین ءُ رد ءُ بند ءَ لچہ کاری بندات کنگ بوت۔ لیلو ءُ سوت لچہ کاری ءِ بنداتی تہر انت کہ ہمے زیمرانی منت گوشگ بوتگ انت۔ اشاں پد نوں اے دگہ تہرانی باری اتکگ۔ بلوچی زبان ءِ بنداتی لچہ کاری ءُ لبزانک چمے تہراں گوں بندات کنگ بوتگ۔ چریشاں لیلو، دوگال، لیب لچہ، سوت ءُ اے دگہ تہر ہوار انت۔ لیلو۔ لیلو ہما ہندوستانی لوری انت۔ ایدگہ راجانی وڑا بلوچ جنین آدم لیلواں پہ زہگانی واپینگ ءَ کارمرز کننت۔ اے یک لس لبزانکی یا کہ گیدی تہرے، بلے تنی وہدی ایشی ءِ لچہانی یکجا کنگ ءِ جوانیں گامگیجے نہ بوتگ۔ بلوچی لیلوانی بابت ءَ نبشتہ ءِ وہد ءَ چیزے ندکاراں عجبیں لیکہ جوڑ کتگ انت۔ بلے اے درگت ءَ مانگیشی یے نہ لوٹیت، پرچا کہ لیلو یا لولی ہما لوری انت۔ مئے نبشتہ کار وتی نبشتانک ءِ دراج بری ءَ مپتیں گپ جن انت، بلے ایشی ءِ سرا پولکاری ءِ جہد نہ کن انت۔ پمیشکا ہمک نبشتہ کار پہ درور ءَ ہما ڈیمز ءِ کتاب پاپولر پوئٹری آف بلوچیز ءَ داتگیں ہما دو سہیں لیلواں پیش کنت، بلے ہچبر چہ وت ءَ لیلو ءِ شوہازی نہ کنت۔ اگاں راستی ءَ بچارئے، تہ ڈیمز ءِ جم داتگیں لیلو بلوچی ءِ کمتریں یا بگوش نزور ترین انت۔ آئی ءَ را ایوکا سئے بند دست کپتگ ءُ آ ہوں یکیں لچہ ءِ بنداتی بند انت۔ چریشی ہمے زانگ بیت کہ بلوچستان وڑیں شایگانیں دمگے ءَ بس ہمے یکیں لیلو چون بوت کنت؟ راستی ءَ بچارئے، گڑا سرجمیں بلوچستان ءَ بے حساب لیلو گوشگ بوتگ، بلے اشانی یکجائی منتگ۔ ادا یک انچیں لیلوے چیزے بند پہ درور ءَ دیاں یا کہ آ سرجمیں بلوچستان ءَ یک حساب ءَ نامدار انت۔ لیلو لیل کناں لال ءَ را، بچی کہ نہ وپسیت ءُ گریت۔ دوشی ننلا سک گریتگ، ارسے رتکگ انت چہ رکاں، کندیت ءُ رچنت مروارد۔ وپس کہ واب ترا رودینیت، بے وابی ترا رنجینیت۔ وابا من ترا بچ دیستگ، دراہیں ہلک منی وش بوتگ۔ شاگیں گوانزگ تئی وابجاہ انت، پاکیں مودبند تئی پاسبان انت۔ اللہ رحم بکن دادانی۔ اگاں اے بنگپ ءِ دراجی ءِ ترس منا گیر مہ بوتیں، گڑا دگہ چیزے لیلو پہ درور ءَ آرتگ ات۔ دوگال۔ زیمل ءِ اے تہر کہ دوگالی گوشگ بیت، بلوچی لبزانک ءَ نوکیں چیزے بوتگ، پرچا کہ ادا ایوک ءَ دو بنداں دراہیں ہیال بیان کنگی انت۔ ادا تچکی ءَ ہیال بیان بیت، زیاتیں چہر کارمرز نہ بیت۔ اگاں چوش بگوشاں کہ ہمے دوگال دستونک ءِ بنداتی دروشم بوتگ، گڑا رد نہ باں۔ انچو کہ دستونک ءِ ہمک بند وتی یک جتاہیں پجارے داریت۔ ہمے ساڑ ءَ دوگال ئیگ انت۔ انچو کہ رباعی چار بند ءَ سرجم بیت، ہمے رنگ ءَ دوگال ءِ دو بند بنت۔ اے دوگال جتا جتاہیں جاہاں جتاہیں وڑ ءُ پیماں درشان بنت۔ بزاں ایشی ءِ بنداں سوت، نازینک یا زہیریگاں ارزانی ءَ کارمرز کنگ بنت۔ زہیریگ آ زہیرونک نہ انت کہ آئی ءَ بلوچی لچہ گوش بزاں پہلوان گوش انت، بلکیں اے زہیریگ دردیگیں گال انت۔ باز براں زہیریگ ءِ درشان ءَ دگہ سازے ہم پکار نہ بیت، بلے بلوچی سروز ایشی ءِ ہمراہ دار انت۔ چونی ءَ سروز ءِ تہنائی ءَ ہم جنگ باز وش بیت۔ دوگال ہما زہیریگ ءَ ہم کارمرز بیت، وہدے جنین آدم گد دوچگ ءَ بنت۔ یا کہ دان درشگ ءِ وہداں دوگالی زہیریگ گوش انت۔ ساربان شپ ءِ پاساں یا کہ وتی مساپری ءَ ہمے دوگال ءَ وتی زہیریگ ءِ بہر کنت۔ کوہدامن ءَ شوانگ ہم ایشی ءَ ہلہان کنت۔ وش گوشیں مردم اے رنگیں زہیریگاں شادہی نوبتاں ہم ہلہان کنت۔ دوگال ءِ چیزے بند پہ درور بچار ات کہ تو شتو دیر کت، تئی زہیراں منا کور کت۔ کائے کندانا تو بیا و بیا، من دستاں بندانا تو بیا و بیا۔ تو شتے پاری، من سگتگ واری۔ سوت۔ ساز ءُ زیملی دنیا ءَ سوت ءَ را یک جتاہیں پجارے است انت، بلے من ایشی ءَ اگاں یک ہواریں چیزے بگوشاں، تہ رد نہ باں۔ بلوچی لچہ کاری ءَ سوت ءِ پربندانی جاہ و مقام ہما انت کہ اردو ءَ گیت ئیگ انت۔ اے گپ ءَ درست سرپد انت کہ سوت یک اپرنگیں لچہی تہرے، بزاں سور و آروسی سوت، برکی ءِ سوت، کوہی سوت، ہمے رنگیں سوت و زیمل ءَ ہر وڑیں لچہی تہر چو کہ دستونک، دوگال، لچہ، چاربندی، ہر وڑیں لچہ گوشگ بیت کنت۔ انچو کہ ہندوستان ءُ پاکستان ءَ قوالی ءِ دیوان بنت، گڑا ادا ہر وڑیں دستونک و لچہ قوالی ءَ ہوار کنگ بیت۔ سوت ہمے قوالی ءِ پیما انت۔ انچو کہ قوالی ءَ یک گوشندہے بیت و آدگہ جوابی بنت، سوت گوشگ ءَ ہم انچو کنگ بیت۔ سوت، سور و آروسی یا دگہ ہر وڑیں دیوان ءَ گوشگ بیت کنت۔ بندات ءَ سوت ایوکا مردین آدماں چو قوالی ءِ رنگ ءَ گوشتگ۔ بنداتی دور ءَ ایشی ءِ گوشگ ءَ بلوچی سازانی کارمرزی بوتگ، چو کہ کونزگ و تار الم ءَ گون بوتگ انت۔ کونزگ دمگی جوڑ کتگیں آپی تاسے۔ ایشی ءِ برزی 2.5 بچیل بیت و اے سک زنڈ و گران بیت۔ ہمے وڑیں دو کونزگ تبلہ ءِ نر مادگ ءِ پیما کارمرز بوتگ انت۔ ایشی ءِ لمب دست ءِ پر ءَ پراہ اتنت۔ ایشی ءِ لمباں دگہ ہچی پر نیست ات، انچو پچ اتنت۔ ایشی ءِ جنوک ءَ دستانی کمک ءَ ساز کت۔ دومی تار یا تال یک پوپل ءِ رزانے ات کہ ایشی ءِ تہا برنج ورگ بیت۔ ایشی ءِ کنڈاں دو دار ءِ کمک ءَ جنگ بیت۔ گوشے یک ڈرم بے یکے جنگ ءَ بیت۔ ایدگہ مردماں تال ءِ ہمراہی ءَ چاپ ہم جت۔ ہمے تار و چاپ جنوک سرتالی بوتگ انت، چریشاں سوت ءِ تام گیش بوتگ ات۔ ایشی ءِ مثال ءَ اے رنگ ءَ بزور کہ دو ڈھولی سوت گوشگ ءِ ہمراہی ءَ 16 ماترا ءِ تال ءِ ادارک ءَ کنگ بیت۔ چریشاں یکے ڈھول جنت و دومی ڈھولی ہمے تال ءَ دو سری گیش کنت و جوگن جنت۔ بندات ءَ سوت ہما دوگال ءِ لچہ ءَ کارمرز بوت۔ ہمردیں بندانی ہمراہی ءَ جوابی بندش ہمگرنچ ات۔ گڈی ءَ چیزے دستونک ڈولیں لچہانی ہواری ءَ ایشی ءَ را جتاہیں تہرے جوڑ کرت۔ بنداتی سوتانی تہا اولی بند الم ہما سارے گاما بزاں بلوچی لڑے لاڑے گوشگ بوت و ایشی ءَ پد اے دگہ بند گوشگ بوتاں، چو کہ لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، کسے نہ روتیں گوادر ءَ، زہیرانی بنداں چادر ءَ۔ گوشندہ اولی بند گوشت و آئی ہمراہی ءَ، آئی ہمراہ و جوابی ہمے لاڑے لڑے بنداں وار وار ءَ گوشنت۔ بزاں اے رنگ ءَ لچہ گوشگ بیت کہ سوتی گوشی، کس گوں کس ءَ چوش نہ کنت، دوست ءَ پراموش نہ کنت، کسے نہ روتیں گوادر ءَ، زہیرانی بنداں چادر ءَ۔ لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، کسے نہ روتیں گوادر ءَ، زہیرانی بنداں چادر ءَ۔ اے گپ ایشی ءَ جوابی گوشنت۔ دگی ءِ سوتی ءِ بنداں دلگوش کن ات کہ لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، او جانی دل پہ مدک ءَ بندیں۔ کاگد ہراسان اتکگ انت، مات و پتاں وانینتگ انت، ہوراں دودیمی گورتگ انت، دشت ءِ ڈگار پر بوتگ انت۔ وہد ءِ ہمراہی ءَ جنین آدماں ہم سوت گوشت، گیشتر ہما سوت کہ پیسرا مردیناں گوشتگ اتاں، بلے چریشاں انچیں سوت ہم ہوار ات کہ چراہاں نسائیت ءِ رنگ پدر ات۔ چو کہ لڑے لاڑے، لڑے لاڑے، لڑے لاڑے، لڑے لاڑے، لڑے۔ گومساں ملگ جنے، شوکی چیا زارے۔ یا کہ اے سوت ءَ بچار ات، لے لاڑے، لے لاڑے، لاڑے لاڑے، من پہ سروز نازیناں زباد مالا۔ بیستمی کرن ءَ سوت گوشی ءَ نوک نوکیں ہیال ہوار کنگ بوتنت، پرچا کہ شہری زند ءَ بلوچ نوک آشنا بوان اتنت۔ بلوچانی بلائیں بہرے کراچی وڑیں شہراں آباد اتنت۔ ہمے ہندوستانی تامراں اشاناں چو جادوی ءَ سیر و مٹ کرتگ ات۔ ہمے تامرانی سوتانی پدا اشاں وتی سوت گوشی ءَ را گیشتر دلگوش دات۔ لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، لاڑے لڑے، دل ءَ را داگ دئے، بیگاہاں چدا کہ گوزے۔ من لین ءِ ترگ ءَ بنداں، من سبزے وادہا ننداں۔ لاڑے لاڑے، لڑے لاڑے، لڑے، گو پرشات انت شیشمیں تحت گوں تواراں، منا بنامی کت من دزگواراں۔ سوت ءِ ہمے بدلی و نوکیں ہیال مکران ءِ تیابدپی دمگاں شنگ بوان ات۔ اودا ہمے رنگیں سوت گوشی رواج گران ات۔ چہ تیابدپی دمگاں اے اثر تہی نیمگ و شہری آبادیاں سر بوت۔ پدا 930 و 945 ءِ میانی موسم ءَ کیچ ءِ نامداریں سوتی اسماعیل تیابدپی ہنداں اتکگ و پہ وت بلاہیں نام و ننگے ودی کت۔ ہمے اسماعیل سوتی ءَ سدا نوکیں سوت پر بست۔ آئی ءِ سوتانی چیزے درور بچارت کہ لاڑے لڑے گو، لاڑے لڑے گو، زمانہ جنیگیں مرد ءَ ہبر نیست۔ یا کہ نوکیں زمانگے در اتکگ، چک چہ پت ءَ شگوستگ، یا کہ لڑے لاڑے لڑے، لڑے لاڑے لڑے۔ ہالو ہالو کناں ہان ءَ، رئیس محمد و عمر جان ءَ۔ تیابدپی نامداریں سوتے کہ ایشی ءِ اشکنگ ءَ سما بیت کہ سیاست ہم لچہاں جاگہ دئیگ بوتگ ات۔ سرکار و گاندھی جنگ اتنت، پت و ستارہ بند اتنت۔ لیب لچہ۔ گیدی لبزانک ءَ لیب لچہ ءِ جوانیں جاہ و بستارے است انت۔ لیب لچہ ءِ لس بزانت لیبی سوت انت۔ اے یک دودمانی تہرے، پمیشکا ایشی ءِ سیادی گوں بلوچ دودمان ءَ انت۔ کسانیں زہگ کہ گوازی کناں، چریشاں لہتے لیب انچیں است انت کہ آوانی گوازی ءَ وتی ہیال درشانگ ءَ سوت گوشگ بیت کہ آوانی سیادی گوں ہمے لیب ءَ بندوک انت۔ چیزے لیب لچہ دلگوش کن ات۔ جست: تاس ءَ دئے؟ پسو: تاس بندیں۔ جست: چے مان؟ پسو: انی مان۔ جست: انی کہیگاں؟ واجہ ئیگ انت۔ واجہ کجا شت؟ بمبئی ءَ۔ چے کاریت؟ مہرگ و دانگ۔ کئے گورا کنت؟ شہنک و منک۔ درملک کپتگ نہ کپتگ؟ کپتگ۔ چہ چکے؟ بچکے۔ نامی کئے انت؟ گری شاہ۔ پدا دراہیں جنک یک جاہے ءَ پاد کاینت و دور جنان ءَ گوشنت کہ او گری شاہ، دادے گری شاہ۔ بازیں لیب لچہ انچین انت کہ آوانی دگہ زبان ءَ بیان کنگ آیاں بڈ ڈول کنت، پمیشکا بلوچی لیب لچہ بلوچی ءَ گوشگ بہ بنت، جوان انت۔ چو کہ کٹو شتگ پسیلا، کاریت مشک ملا، سردار ءِ چلیما، اوکو بوبو کو، شربت لیمبو چھٹاتے۔ ہورانی موسم و دگہ انچیں وہد و پاسانی بابت ءَ سک باز لیب لچہ است انت۔ ادا بچار کہ اے لیب لچہاں ہما وہد ءِ چاگرد سہرا بیت۔ کسانیں زہگ گوازی ءَ بنت و ہمے ساہت ءَ ہور بہ بیت، گڑا مالداریں مردم دمان ءَ وتی زہگاں لوگ ءَ کارنت کہ اشاں سردی مہ پروشیت و تر مہ کنت۔ بلوچستان ءَ موسمی ہور گیشتر زمستان ءَ بنت۔ نیزگار ءِ زہگ لوگ ءَ بروت کہ تر بیت و مروت ہم تر بیت، پمیشکا آئی ءِ مات ءَ را گم پر نیست۔ پمیشکا ہورانی موسم ءَ وہدے ترمپانی بندات بیت، گڑا دراہیں زہگ دست ماں دست بنت و وش گٹی ءَ گوشنت کہ ہورو، ہورو، ہیر دے، بلک ءِ چکاں چیر دے۔ لیب لچہ بلوچی لبزانک ءَ سک باز انت و گیدی لبزانک ءِ مستریں بہر ہمیش انت۔ زہیریگ۔ زہیریگ یک انچیں تہرے کہ آئی کمک ءَ لچہ کار وتی دل ءِ رستگیں پاہارانی درشانی ءَ کنت، بلے ایشی ءَ را مدام گوستگیں دور ءِ وشحالی، یلہ داتگیں وطن، رپتگیں مردم یا دگہ انچیں یاتی ءِ درشانی کنگ بیت۔ چونائی ءَ وتی درشان ءِ مستریں وسیلہ لبز انت، بلے زہیریگ و زہیریگ ءِ لبزاں چہ گیشتر آئی ءِ ساز انت۔ ایوکا ہما زہیریگ کہ لچہ کار ءَ دراج بریں لچہ ءِ دروشم ءَ گوشتگ انت۔ چونائی ءَ زہیریگ ءِ دو گال کارمرز بیت۔ ایشی ءِ بیان ءَ ساری یکبرے زہیریگ ءِ جند ءِ بابت ءَ چیزے گپ بہ بیت، جوان انت۔ یک وہدے ہما مستشرقین ءَ رودرتکی ہما دراہیں راجاناں کہ اسلام اش قبول کرتگ ات، عرب اش گوشتگ اتنت، بزاں مسلم و مسلمان ءِ جاہا اشاناں عرب اش گوشت۔ ہمے سبب انت کہ نامداریں مستشرق فلپ اتی، اسلامی دپتر ءِ یک زانتکارے، آئی ءَ وتی کتاب ءِ نام دی عرب ایر کت۔ لبز عرب ءَ آئی ءِ مول مسلم یا مسلمان ات، انچو کہ اے مستشرقین اے راجاناں عرب گوشنت، ہمے رنگا اے مردم مسلم راج ءِ زبان و ربیدگاں پہ زور بے سریں چپ و چوٹیں لیکہاں گوں اے راج ءَ را گوں عرباں ہمگرنچ کننت۔ پمیشکا اے رد ءِ پولکاراں پہ زور بلوچ راج ءَ عرب النسل گوشتگ ات۔ پدا اشاں بلوچی زبان ءَ را عربی کنگ ءِ جہد کرتگ ات و ہر ہما لبزے کہ مانا اشاں نزانتگ ات، پہ زور اشاں عربی کنگ ءِ جہد کرت۔ اے درگت ءَ ہمشانی ہمراہ و ہمدلاں زیمری یا کہ لچہی لبزانک ءِ بازیں تہرے ءَ را عربی لبزاں گوں بندوک کرتگ ات۔ پہ درور سوت کہ یک پہکیں بلوچی لبزے و ایشی ءِ بزانت پیسری تاکاں کنگ بوتگ۔ بلے ہمے عرب دوستاں ایشی ءَ را عربی ءِ صوت، بزاں ص و ت گوشتگ و دگہ چیزے یا سنسکرت ءِ لبزے گوشتگ۔ ہمے واجکارانی وتی زانت بلوچی ءِ بابت ءَ ہما لہتے در راجیانی نبشتگیں کتاب و لہتے بے زانتیں بلوچ نبشتہ کاراں چہ دیم گوز نہ انت۔ ہمے بے سریں واجکاراں نوں زہیریگ ءِ لبز ءَ را ہم عربی ءِ لبزے کرتگ۔ چمے مردماں چہ یکے ءَ بے ترسی ءَ ہمے لبز ءِ سیہاب زہیر ءَ را عربی لبز بلداں شوہازی بندات کرتگ ات۔ اے مرد ءَ جوانی ءَ زانتگ ات کہ عربی لبز بلد چشیں سیہابی لبزاں چکار انت۔ پمیشکا اے لبز ہم اودا الما شوہاز بیت و آئی ءِ بزانت ہم دیگ بیت۔ پمیشکا اے لبز گوں بازیں بزانتاں آئی ءِ دست کپت۔ پدا ہما بزانت کہ اے واجہ کارانی تب ءَ گوں میل وارت، آئی ءَ پہ ہمے لبز ءَ کارمرز کرت و بلوچی زبان ءَ ہرچی بیت بہ بیت، ہمے نبشتہ کار نبشتہ کنت کہ زہیریگ ءِ اصل لبز زہیر انت۔ اے عربی لبزے، ازہر و ازہر ہمے لبز ءَ در کپتگ۔ اشانی بزانت باز انت، چو کہ آس روک کنگ، بزاں لوگ ءِ گیر آرگ، آس روک کنگ ءَ گوں ہمدپ انت، پرچا کہ دوست دار ءِ یات ءَ آس و الم ءَ روک بیت۔ واہ واہ، زبردست، لک ستا کرزیت اے گپ۔ اولی گپ کہ اے ازہر ءِ بزانت آس روک کنگ ہچبر نہ انت، بلکیں ایشی ءِ بزانت پل رودینگ انت۔ ازہر النبات بزاں درچکے ءِ پل در اتکگ۔ دومی بزانت ایشی ءِ روژنائی ہم است انت، بلے ایشانی کرداں بل، ایشانی اصل بزانتاں بیا دلگوش کنے۔ ہمے لبز ءِ گوست زہر انت، ایشی ءِ مضارع یزہر انت و ایشی ءِ مصدر اور انت۔ نوں ایشانی بزانتاں بچار۔ چراگ، ماہ یا کہ دیم ءِ روشنائی۔ روک کنگ، یک چیزے ءِ بلگ۔ آس ءَ ستکگیں ہما دار کہ آس ءَ را رژنائی کرتگ۔ نوں وت بچار کہ کجام بیوسی و لاچاری ءَ اے لبز ءِ زہیریگ پہ زور عربی ءِ اے بزانتاں گوں ہمبند کنگ ءَ انت۔ اے درگت ءَ ہمے زانتکار گوں زبان ءَ چون کن بزورت، موتک ءَ ہم عربی ءَ بکن۔ ایشی ءِ ثلاثی فصل متک انت، گوست یمتک انت، مضارع یمتک ءُ مصدر متک انت۔ ایشی ءِ عربی بزانت ءِ زانگ ہم ہمے پولکار ءُ زانتکارانی واہگ انت، گڑا ایشی ءِ عربی بزانت برگ انت۔ چہ ہما ازہر ءِ دلیل ءَ پہ موتک ءَ بزورت کہ چہ موتک ءَ غم برگ بیت یا کہ موتک گم ءَ بریت، یا کہ چوش بگوش کہ چہ درد ءُ گم ءَ دل ءُ جگر کہ برگ بیت گڑا موتک گوشگ بیت۔ واللہ چونیں فلسفہ ئے۔ ہمے لبزشون ءِ ردا مزید فعل تمتک انت۔ ایشی ءِ بزانت عربی ءَ تجرع، بزاں پٹ پٹ ءَ نوشگ ءُ موتک ءِ حساب ءَ ہم گم پٹ پٹ ءَ نوشگ بیت۔ اگاں اے بے سریں ءُ وتگڑیں ترانے مہ بوتیں، من چوشیں سداں بلوچی لبزاناں پہ درور عربی کرتگ ات۔ اے مئے پولکارانی حال انت، پرچا کہ زہیریگ وت یک پہکیں بلوچی لبزے کہ چہ دو لبزاں جوڑ بوتگ۔ اول زہیر کہ ایشی ءِ بزانت گلگ انت، دومی اے گوں زنگ ءُ زہیر ءَ یکجا کئیت انت۔ نوں شکایت ءُ گلہ ءَ را و گستاہ ءُ جتائی است انت۔ انچو کہ اقبال ءَ گوشتگ کہ نہ گلہ ہے دوستوں کا، نہ شکایت زمانہ۔ دومی بزانت ایشی ءِ زار انت، بزاں آہ ءُ پریات۔ اردو ءَ ہم اے لبز سک نامدار انت، گریہ ءُ زاری۔ چونائی ءَ اے زار ءِ لبز چہ زہر ءَ درکپتگ ءُ چمیشی ءَ چہ زہر، زار جوڑ بوتگ۔ چہ ہمے زہر ءَ چہ زہیر ہم جوڑ بوتگ۔ ایشی ءِ بزانت پیسرا ہم گوشگ بوتگ ات، بزاں گلگ۔ لبز شونی بزانتاں اے لبز زہر یا زہیر، پمیشکا اے لبز ءِ کارمرزی ءُ گوشگ ءَ مدام گریوگ ءِ لبز ہم ہور بوتگ، بزاں زہیر گریوگ۔ پدا مدان مدان ءَ ہمے دوئیں لبز یکجا بوان، پیسرا زہیر گریوگ، زہیر گریوگ، زہیر گرو، گڑسرا زہیریگ جوڑ بوتگ۔ بلوچی ءِ لہتے گالوار ءَ انگت ءَ زہیروک، زہیرونک ءُ زہیر گرے لبز کارمرز بنت۔ اے ہم راستے کہ زہیریگ ءِ اشکنوک ءُ پہموک ءَ اگاں چم ارسیگ نہ بنت، داں دلی الم گریت۔ اے یک پہکیں بلوچی لبزے کہ ہمے ناسرپدیں پولکاراں وتی کم بزانتی ءَ عربی ءِ لبزے جوڑ کرتگ۔ انچو کہ پیسرا گوشگ بوتگ ات کہ زہیریگ ءَ را چہ لبزاں گیش گوں ساز ءُ سر ءَ سیادی است۔ بلوچی زیمل ءَ زہیریگ ءِ ارزش چہ کلاں زیات انت۔ بلوچی ءَ بلکیں ہمے یکیں ساز انت کہ سرجم ءَ سارے گاما ءَ اوار سرجمیں سرگماں گوں ہمدپ انت ءُ وتی جتاہیں سرگمے ہم است، چو کہ اشرف درا، بیگمی، سرحدی ءُ ایدگہ چریشاں ہر یکے ءِ ساز ءُ سر جتا انت۔ اے درگت ءَ سرپدیں مردم استیں دور ءَ مکران ءِ کماش ءُ آزمودگیں میر عیسیٰ قومی انت۔ آئی ءِ گورا اے بابت ءَ سرجمیں زانتکاری ہست۔ مئے گوں واجہ ءَ دزبندی انت کہ آ اے چیزاں نبشتہ بہ کنت، اگاں ناں اشانی گاری ءِ گمان است انت۔ ایشی ءِ گیشتر پہکی ءَ تو چو بزاں کہ زہیریگ ہندوستانی زیمل ءِ یک راگے کہ ایشی ءِ سر، ایشی ءِ ساہ انت۔ اگاں تال ایشی ءِ ہمراہ بہ بنت، داں گیشتر ایشی ءِ وشنودی سہرا بیت۔ پرچا کہ تال ایشی ءَ بہر ءُ بانگ کنت۔ اے تقطیع، تہوید، تنویم، تجوید، ترتیب، ترکیب، ترجیع، اے دگہ چیزانی گیشواری ءَ کنت۔ نوں ایشی ءِ راگ بنتگ۔ بزاں پریشی ءَ لبزانی گچین چونائی ءَ راگ لبزانی منتوار نہ انت، بلے جذبگ ءُ مارشتاں سرریچیں لبزانی وتی جتاہیں تاہیری است انت۔ ہمے لبز ہما راگ گوشوگ ءِ دل ءِ پلاں ہم تاہیر دینت۔ لبز ہرچنت کہ مارشتانی درانگازی، جوانی ءُ پر اثر بنت، راگ ہما وڑ وش بیت۔ راگ ءِ لبز کم ءُ گچینی بنت، بلے شاہگانی ایشی ءَ ہوار بیت۔ اگاں یک راگے گھنٹہ یا گھنٹہ ءُ نیم ءَ ہم گوشگ بہ بیت، گڑا ایشی ءِ لبزانی ایوک ءَ یک بندے یا کہ یک گالے بیت، چو کہ بلمپت۔ آ دگہ گپے کہ راگ گوشوک چہ وتی نیمگ ءَ دگہ بند ہمے راگ ءَ ہوار کنت۔ بیائے ما یک راگے ءِ ارزانیں بہر ءُ بانگے کنیں۔ بندات ءَ آلاپ کیت کہ اداں لبز ہوار نہ بنت۔ یک شریں گوشندہے 15 منٹ آلاپ کرت کنت، چریشی ءَ پد بلمپت ءَ پہ یک بندے، پہ درور بالموا آجا۔ بلمپت ءِ بند ءَ راگ گوشوک 30 منٹ یا چدو گیش ہرچی کہ آئی ءِ دل بلوٹیت برت کنت۔ بلے پہ بول ءَ آئی ءَ را ہمے بالموا آجا بس انت۔ اگاں آ بلوٹیت آ دگہ بندوں گوشت کنت۔ ایشی ءَ پد درت ءِ باری کیت۔ ایشی ءِ لے ءُ گام چہ بلمپت ءِ سست ءُ نرمیں توار ءَ چہ ترند ءُ تیزتر بوان بیت۔ بلمپت ءُ درت برے یکیں تال بزاں 12 ماترا ءِ اکتالہ ءَ گوشگ بنت ءُ برے جتاہیں تال ءَ ہم گوشگ بنت۔ بزاں اگاں بلمپت اکتالہ ءَ گوشگ بوگ ءَ انت، گڑا درت 16 ماترا ءِ تالہ ءَ گوشگ بیت۔ ہمے درت ءِ گوشگ ءَ راگ جنوک ءَ یک بندے پکار بیت۔ آئی ءِ بند گرنا ابرندے۔ اگاں یک جوانیں راگ جنوکے یک راگے ءَ گھنٹہ ءُ نیم بزوریت، گڑا آئی ءَ را ہمے دوئیں گال بس انت۔ آ دگہ ہبرے کہ آ ہمے بند ءَ دگہ گالانی گیشی آرت کنت، ہمے جاور بلوچی زہیریگ ءِ انت۔ پریشی ءَ ہم ہندوستانی راگانی پیما چندے لبز پکار انت۔ اگاں ہمے گالانی تہا دو سے گال گیش ءُ کم کنگ بیت، ہم ہچی نہ بیت۔ زہیریگ اصل ءَ لچہ کاری ءِ ہما گال یا کہ لچہ ءَ کارمرز بیت کہ اودا جتائی، درد ءُ رنج ءِ مارشتانی عکسکاری ءَ پکار انت۔ بلوچی کلاسیکل لچہ گوش وتی لچہ ءُ سوتاں زہیریگ ءَ ہم کارمرز کننت ءُ ایشی ءَ جتا ہم گوشنت۔ اش ات زہیریگ ءِ اولی تہر کہ بلوچی لچہ کار ءُ پہلواناں گوشتگ۔ ہمے زہیریگ ءِ دگہ تہرے است انت کہ چریشی ءَ سادگ تر انت۔ اے تہر ءَ لبزانی گیشتر ارزشت ءُ پکار بیت۔ بلکہ چو بگوش کہ لبزانی نبشتہ پریشی ءَ المی انت، ایشی ءَ آلاپ، بلمپت ءُ درت ءِ پکاری نیست انت، بلکیں یک وشیں طرزے گوں شیرکنیں لبزاں ہم رد کنگی انت۔ پہ درور راگ ہیمن، میاں کی ٹوڑی، کیدار یا مالکونس وڑیں پر مہریں راگاں اگاں یک وشتوارے دستونکے بگوشیت، گڑا آئی ءِ تام ہما راگ ءِ پیما بیت۔ بلوچی زہیریگ ءِ دومی تہر ہمے رنگ ءَ انت۔ اے تہر مدام تہنائی ءَ گوشگ بیت، بزاں یک جنین آدمے کہ گد دوچگ ءَ بیت، مشین ءَ چہ نہ بلکیں گوں دستاں، ءُ ہمیشی ءِ ہمراہی ءَ زہیریگ ءِ گوشگ ءَ بیت۔ ہمے وڑا اگاں یک جنینے جنترا دان درشگا بہ بیت و ہمے زہیریگا الہان بکنت، گڑا چون؟ گدوچی جنینانی توار جہل بیت، بلے جنتر ترینوک چو کہ اوپار کشیں جنین آدمے بیت، پمشکا آئی توار برز بیت۔ اے درتہ پچیں غریبے بیت یا میر و امیرانی داشتگیں کاردارے، اے کاردار گیشتر افریقی نسل ءِ بنت و ایشانی توار سک برز و وش بیت۔ سردارانی لوگاں اے رنگیں مردم گیشتر ورگ گرادوک بنت، پمشکا ہمے کاردار نیم شپی پاساں جنتراں آرت و گلہ درشنت، ہمے نیاما کہ آ جنتر ءِ ترینگا بنت، گڑا وتی پر سوزیں ء برزیں توارا زہیری کشنت۔ ایشانی توار سک پرسوز و پردرد بیت، پمشکا دراہیں میتگ پاد کیت و آہانی زہیریگاں گوش داریت۔ پاکستانی بلوچستان ء اے چیز نوں ہلاس بوتگ، بلے ایرانی بلوچستان ء جاہے جاہے ء انگت اے زہیریگ اشکنگ بیت۔ دراجیں راہ و دورسریں سپراں ساربان ہم زہیریگ کشنت۔ شوانگ پسچاری ء کوہ دیمگاں زہیریگ جننت۔ ہمے رنگ ء وش تواریں و وش گوشیں پہلواناں مردم وت نیامی مجلس و دیواناں لوٹائینت و چراہاں زہیریگ گوش دارنت۔ اے زہیریگ لس سوتی دیوانانی وڑا نہ بنت، بلکیں اے رنگیں دیوانانی وتی رنگ و دابے۔ گوستگیں دراہیں درد و گماں بے حال کناں، وشیانی نوکیں جہانے آباد کناں۔ ملا بہادر عمرزئی ء زہیر لچہ نامداری ء ابید سک وش و دلکش انت۔ بہادر عمرزئی ء زہگے چہ آئی ء نالان بیت و ہندوستان ء روت، پدا دومی زہگ آئی ء وشان کنگ ء آئی ء پدا روت، بلے واتر نہ کنت۔ ہمشانی یات ء ملا بہادر یک زہیر لچہے گوشیت کہ ایشی ء اشکنگ ء آئی ء سیمی زہگ وتی دوئیں براتانی شوہازی ء لانک بندیت و چہ لوگ ء در کیت۔ ہمے زہیر لچہ ءِ لہتے بندانی گیشواری ءِ جہد کناں۔ اے دراجیں لچہ ءِ بندات گوں ہدا ءُ آئی ءِ رسول ءِ توسیپ ءُ ستا ءَ بیت۔ چریشی ءَ پد لچہ کار وتی بے وسی ءُ لاچاری ءِ جاوراں بیان کنت ءُ چہ ہدا ءُ رسول ءَ دزبندی ءُ منت کنت کہ آسیں درگاہ ءِ محرم ءَ زارت، رحمتاں پاکیں پرمناں نوارت، رحمتاں پاکیں پرمناں گوارت، اچ قدر نوجوان میار زرتگ۔ تاسپیں بچاناں کنت تیمار، بچ منی انگت نوگلیں زہگے، نوک سریں گلگ ءُ نوک بروت بریں، نوں بے راہیں سر ہوں جہل انت۔ من تئی یاتاں سک زہیر واراں، من جبین ءَ کوہیں جگر داگیں، مات شمئے ہندو ءُ گماں گار انت، پر شمئے یاتاں ہب مرادیگ انت۔ زہیریگ ءِ اولی تہر ءَ لچہ کار ءُ پہلواناں کجام ہم لچہ کار ءِ پرسوزیں جتک ءُ جوک، اسٹینزا، گچین کرتگ ءُ گوشتگ یا کہ سرجمیں زہیری ءَ گوشتگ۔ دومی تہر ءِ زہیریگ ءَ ہما بلوچی دوگالی لچہاں کہ پیسرا اشانی بابت ءَ گوشگ بوتگ ات، نوں اولی تہر ءِ زہیریگ ءَ کار بوتگیں چیزے لچہ کارانی گالاں دلگوش کن ات۔ دگہ یک لچہ کارے ملا حسن ات، آئی ءِ زہگے چہ آئی ءَ دلرنج بوت ءُ بصرہ ءُ ہراک ءَ شت ءُ واتری نہ زانت۔ ہما درد ءُ تورشت ءَ آئی ءِ کماش ءَ زہیر لچہے گوشتگ ات۔ آئی ءِ درور ءَ بچار ات۔ زہیر منی بے چاڑیں دل ءَ نندگ ءَ نیلاں۔ زہیر منی بے چاڑیں دل ءَ نندگ ءَ نیلاں۔ اے سیاہ ماریں شپ ہمے پگراں گوزنت۔ غماں سر پر مڑائیں مرچی دور داتگ۔ منی دژمناں شاد ءُ گل کتگ۔ منی زہگ اچ من گسر بوتگ انت۔ شرپنداں، اش ات مرچیگیں کتاب ءِ بہر، ششمی بہر کہ ما شمئے دیما شنگ ءُ تالان کت۔ ہپتمی بہر ءِ ہاترا المی ءَ ودار بکن ات کہ ما موتک ءِ بارا گپ جنیں ءُ دگہ تہرانی بارا ءُ کتاب ہمے وڑا دیما روان کنت۔ اگاں شما مئے چینل سبسکرائب نہ کتگ، تہ ایشی ءَ الم ءَ سبسکرائب بکن ات۔ تا آؤکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت۔ پاکیں ہاوند ءِ میار باہوٹ ات۔ ہسٹری میکر بلوچی۔